Салам алейкум, гьуьрметлу балаяр! Малум тирвал, чи СтӀал Сулейманан районда эхиримжи вахтара образованидин управленидин къаюмвилик кваз, квез аквазва хьи, гьар са школада лезги халкьдин адетриз талукь яз ачух тарсар кьиле тухун. Ингье чални нубат атанва. Гьелбетда, халкьдин, жуван хайи халкьдин адетрикай суьгьбет ийиз яргъалди жеда. Чи халкь къудратлу халкь я. Чи халкь адетрал гьалтай вахтунда, гьелбетда, девлетлуни я. Санлай къачурла, и дуьньядал садбуру лугьуз хьи, алимри 2000 чӀал ала лугьузва, садбуру 3000 лугьузва, амма чи халкьдин кьилинвал ам я. Са бязи чӀехи халкьариз тамашай вахтунда, чи халкьдихъ гуьзел адетар ава, кьилди къачуртӀа, эпос Шарвили лагьана. ЧӀехи халкьарихъни ахьтин эпосар авайди туш, чан балаяр. Ирид-муьжуьд халкь я дуьньядал алайди эпосар авай чпиз. Инал чаз аквазва хьи, чи классни чна, жезмай кьадар, чаз авай тадаракралди чна безетламишна. Чи вилик квай хьи, виликдай чи бубайри, виликдай лагьана, саки алатай асирдин юкьвара ва эхирдалди ибур ишлемишнавай шейэр тир. Гьелбетда, къенин юкъуз чи уьмуьр аваданвилихъ элкъвенва, яни чаз исятда вири шартӀар, мумкинвилер авазва. Газарни хьанва, мисал яз, машина, техникадин, техника вилик фин себеб яз чаз техникани ава. А вахтунда, гьелбетда, и къенин юкъуз ихьтин гуьзел шартӀар авач, чан балаяр. Зегьмет чӀугуна кӀанзава. Зегьмет чӀугун тавунмаз квез чизвайди хьи, я берекатни жедач, я девлетни. Заз исятда, гьуьрметлу балаяр, фольклордикай суьгьбет авун паталди, чна исятда чи 11 лагьай классда кӀелзавай чӀехи юлдашриз гаф гуда. Фольклор вуч я? Халкьдин мецин эсерар. Абур вуч акатзава? Квез чизвайди я. Махар, мискӀалар, мисалар, манияр. Точно кьван. Ва са вахтунда йисан, гьар жуьреба йисан вахтарихъ галаз алакъалу сувариз чна кьиле тухузвай адетарни. Ибур вири фольклордик акатзавай чи адетар. Кьатӏа кьазани? Гила чна гаф гуда чи чӀехи классда авай юлдашриз. Фольклор халкьдин виш йисарин уьмуьрдин тежриба, чирвилерин хазина ва зурба девлет я. Несилрилай несилрал, сиверай сивериз къвез, адет хьанвай къайдайра ва кӀалубра хуралай ва гуьрчегдиз туькӀуьр хьанвай дерин манадин эсерриз халкьдин сивин яратмишунар, яни фольклор лугьуда. Фольклордин эсерар халкьдин уьмуьрдихъ ва тарихдихъ галаз кӀевелай алакъалу я. Гьавиляй фольклордай халкьдин ацукьун-къарагъун, дерди-бала, дуьньядикай фикирар, хиялар, адан марифат ва художественный къанажагъ гуьзгуьдай хьиз аквазва. Лезгийрихъ девлетлу фольклор ава. Ана пешепаярни алапехъер, лайлаярни мехъерин манияр, ишеларни къурабайрин манияр, эпический эсерарни тарихдин манияр, мисаларни мискӀалар, къаргъишар, хвардин маниярни бендер, риваятарни махар, хкетарни къаравилияр гьалтзава. Халкьдин адетар къалурзавай, кьилди къачуртӀа, мехъерин манийра неинки лезгийрин яшайиш, гьакӀ дишегьлийрив, общественный уьмуьрда абурун чка тайинарунив эгечӀзавай гьални аквазва. Чпин тӀварар малум тушир дагъви дишегьлийри яратмишнавай ясдин манияр манадин жигьетдай хцивилелди, художественный рекьяй шикиллувилелди тафаватлу я. Чубандихъ, лежбердихъ, гъуьлуьхъ шехьунра виликан вахтарин лезгийрин уьмуьрда гзаф таъсир ийидай хьтин шикилар ганва. Еке чка чи фольклорда Шарвили эпосди кьазва. Лезги чилин абур, садвал, азадвал патал вичин уьмуьр бахшай Шарвилидин чешнедалди чи халкьди экуь гележегдикай вичин эрзиман мурадар ачухарнава. Ватандиз ва халкьдиз къуллугъ авун гьар са касдин пак тир буржи я. Им Шарвилидикай яратмишнавай эпосдин кьилин метлеб я. Эгер эпический манийрик къундармаяр кватӀа, тарихдин манияр гьакъикъи вакъиайриз мукьва я. Абура кьиле физвай вакъиаяр, тӀвар кьунвай ксар гьакъикъатда хьанвайбур я. Къецепатан душманриз рей тагун, халкьдин рекье чанни эцигиз гьазур хьун тарихдин манийрин кьилин фикир я. КӀелдайбуруз манияр хьиз махарни багьа ва истеклу я. Чеб гьайванрикай, суьгьуьрдин крарикай ва яшайишдикай туькӀуьр хьанвай махара халкьди къаб алаз, айгьамдалди, гагь суьгьуьрдин ажайиб гьалара гьакъикъат къалурзава. РикӀел аквазмай таъсирлу образар яратмишзава. Чи махара квекай суьгьбет физ хьайитӀани, адет яз, гьахъ гьахъсузвилел, мердвал намердвилел, акьул ахмакьвилел гъалиб жезва. Чи халкьдин жуьреба-жуьре месэлайриз талукь лирикадин эсерарни ава. Абурук яшайишдин, къариб-къурабайрин, муьгьуьббатдин, дерди-гъамунин бендер акатзава. Чеб дагъви дишегьлийри яратмишнавай и эсеррай куьгьне вахтарин лезгийрин уьмуьр гьар патарихъай аквазва. Чан сагъ, чухсагъул. Инал квез, балаяр, кӀелай текстарни аквазва, чизва чи лезги халкьдихъ фольклордал гьалтай вахтунда гьихьтин девлет аватӀа. Има инал суьгьбет авурвал, гьа квез чизвайвал, чи халкьдин махар, мискӀалар. Гьа са вахтунда исятда, гьайиф хьи, чна гьа кӀвалахриз, гьайиф хьи, фикир гузмач. Виликдай свас гъиз фидай вахтунда, яни чамраз лугьудай манияр авайтир, Навруз-бегаз лагьана, гьа са вахтунда ишелар лагьана, жуван мукьва кас, багъри кас уьмуьрдай акъатай вахтунда гьадахъ лугьузвай чӀалар авайтир. Гьабур гьелбетда исятда авачтӀа лугьуз жедач, абур авазва, амма виликан девирда хьиз гьабур ихьтин ишлемишунин кардиз акьван фикир гузмач, гьайиф хьи. Мадни заз са кӀвалах къейдиз кӀанзава, чи лезги халкь девлетлу халкь я. Вучиз, вучиз лагьайтӀа, куьне са кӀвалахдиз фикир це. Чун яшамиш жезва, кьилди къачуртӀа, и Куьре чилел, балаяр. Квез чизва гьикьван гьихьтин баркаллу гадаярни рушар, яни кьегьал рухваяр арадиз атанватӀа. Абур чаз чизва хьи, ингье Куьре Меликалай башламишна, Етим Эмин, СтӀал Сулейман, ибур гьелбетда чи халкьдин даях я, дамах я, абур чи халкьдин дестекар я, чан балаяр. Заз са тӀимил кьван куь гуьгьуьл ачух хьун паталди чи и гуьзел тарс къени вафалу, инал хъсан чна эпиграф яз тӀварни ганва, халкьдин адетриз вафалу жен лагьана. Куь гуьгьуьлар ачух хьун паталди исятда чна чи лезги халкьдин бажарагълу шаир, адаз Гьажибег Гьажибегова гьахълудаказ лезги литературадин буба лагьана тӀварни гана, Етим Эмина кхьенвай «Гуьзел Тамум» мани тамамарда, балаяр. Ингье, гьуьрметлу балаяр, квез ван атана исятда чна тамамарай мани, инал винидихъ лагьайвал, Етим Эмина кхьенвай «Гуьзел Тамум» я. Заз гьа са вахтунда мадни куьне фикир гана кӀанзава, инал чна ишлемишнава музыкадин алатни чӀагъун, ам чи бубайрилай, чи несилрилай несилралди чи халкьди аманат яз чал тунва, музыкадин алат я, балаяр. Гьа са вахтунда чӀагъанрихъ галаз чавай далдамдин тӀвар кьаз жеда, тар, чуьнгуьр, саз. Квез чизва хьи, чна литературадин тарсара чирдай вахтунда, шаиррихъ галаз таниш жедай вахтунда, СтӀал Сулейманаз, Етим Эминаз, Гагь Къемераз, яни гзаф шаирриз гьа са вахтунда чуьнгуьр авай тахьайтӀа сазриз чида, абурун рикӀ манийрал алай, абурун рикӀ мисалрал, фольклордал алай. Фольклор има чавай уьмуьр, фольклор вич галачиз фикирдизни къведач, вучиз лагьайтӀа фольклор им вич уьмуьр, уьмуьрдай къачузвайди чна и вири фольклордин эсерар, балаяр. Инал чна дихъни за суьгьбет авуна чи Куьре чиликай, чи Куьре чилел гьакъикъатда чи халкьдиз вафалу, кьегьал рухваяр, баркаллу, кьегьал рухваяр арадиз атанвайди я, яратмишнавайди я чи чили. Заз исятда куь фикирдиз гьабурукай са бязибур гъиз кӀанзава, чан балаяр. Ша чна фикир гун. Инал чаз аквазва чи лезги халкьдин, лезги халкьдин виридалайни сифтегьан нубатда мецел къвезвай арифдарар, алимар, гьабурукай касди гьелбетда Мегьамед Ярагъви, Гьасан эфенди Алкьвадралай тир, Гьажи Давуд, КӀири Буба. Гьа са вахтунда мадни чна инал суьгьбет авуна, вилик тарихда чи 11-классда кӀелзавай аялри эпос «Шарвили», гьадан къаматни инал ганва. Гьелбетда, акӀ лагьай гаф туш хьи, балаяр, чахъ гьа вахтунда гьахьтин кьегьал рухваяр хьана, исятда авач лугьун, имни дуьз жедач. Къенин юкъуз мад чи эгер райондикай рахана хьайитӀа, квез чизва, эхиримжи йисара гьам дидед чӀал хуьниз, чи халкьдин адетар гьабур уьмуьрдиз хкуниз, чпин кьетӀен пай кутаз алахънавай юлдашарни ава. Ша чун гьабурукайни са тӀимил кьван рахун. Гьелбетда, инал вири шикилар алач, амма ала, заз шикилрикай куьн танишариз кӀанзава. Имам Яралиев. Гьа са вахтунда вич исятда алай вахтунда чи райондин регьбер тир Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов. Чи шаиррикай фикирда кьуна хьайитӀа, алай аямда вичин чпин зегьмет чӀугвазвай, пай кутазвай чи лезги халкьдин шииратдик, литературадик чи сифтегьан нубатда мецел къвезвайди я хьи, Сажидин муаллим. Квез гьа кӀвалахни малум я, чизва. Гьелбетда, инал чавай виридан тӀварар кьаз жедач, чахъ абур за кардал дамахзава, чахъ гзаф ава баркаллу кьегьал рухваяр чи халкьдихъ. Заз, гьуьрметлу балаяр, исятда, гьелбетда, гьар са касдиз са кӀвалах къейд ийиз кӀанзава, гьар са касдиз жув вуж ятӀа, жув гьи миллетдин векил ятӀа, гьи хуьряй ятӀа, адан тарих вуч шей ятӀа, квез виридаз чир хьун лазим я. Амма исятда чи къадим Испик хуьруьн тарихдикай санлай къачур вахтунда, мус арадиз атанатӀа, вири, гьелбетда, лугьун лазим я хьи, вичин сифтегьан кӀалубра аваз чал ахьтин делилар агакьнавач, чаз чизвай делилрай исятда квез суьгьбет ийида, чи школада хейлин йисара, саки 40 йисан къене гьакъисагъвилелди зегьмет чӀугунвай дидед чӀалан, литературадин муаллим Фикрет муаллимди исятда чаз суьгьбет ийида чи хуьруьн тарихдикай. Буюр, Фикрет муаллим. Марсел муаллим, чухсагъ хьухь, дугъриданни. Гьуьрметлу балаяр, гьакъикъатдани, къенин чи ачух тарсин кьил халкьдин адетриз вафалу жен, им зурба тир, гележег авай, дурумлувилелди вилик хьана кӀанзавай месэла я. Гьа и месэла я, и милли адетар хуьн патал зурба тир роль хуьрери къугъвазвайди. Шегьерра чи милли адетар хуьн са тӀимил кьван четин я, акъваз, вучиз лагьайтӀа шегьерда гьар жуьредин миллетрикай ибарат хьана, кӀватӀалар хьана, кьил-кьилди яшамиш жезвай. Хуьрера сагъ яз, турпагъ яз яшамиш жезва, гьакӀни чаз и адетар виликди тухузни кьетӀи мумкинвилер авазва. Икьван башламишна, гьар са хуьруьхъ, гьар са хуьре вичин тӀвар, са квехъ галаз ятӀани, са нихъ галаз ятӀани, са гьихьтин ятӀани агьвалатдихъ галаз алакъалу яз арадал къвезвайди. Мисал яз къачуртӀа чна алай чи райондин центр Кьасумхуьр. И фикирда къачуртӀа чна Кьасум, Ахцегь хуьр, яни Кьасумхуьр, Кьасум лугьудай касди бине кутунвайди я. КъачуртӀа чи къунши хуьрерикай, гьанала Нажмудин муаллимдин хуьр, Шихид хуьр, Шихидин хуьр я, Зугьраби хуьр, Зугьрабан хуьр я, Магьмуди хуьр, Магьмудан хуьр я. Гьа и жигьетдай чи хуьрни кьетӀен яз, къерехъ яз хьана акъвазнавач, и чи хуьрни арадал гъун хьуй вичин бубайрилай, яшлу инсанрилай, гьабурун мецерилай чаз ван къвезвайвал, агъадихъди за ихтилат ийизвай агьвалатдихъ галаз алакъа авай, балаяр. Азербайжан Республикадин Къуба райондин Испикар лугьудай хуьре лап дегь заманада, дегь девирда пуд стха атанва: Гьезер, Нишкер ва Верди. Гьезера вичиз бине кутунва исятда, ана хьи башдан хуьр аламач, Гьезера хуьр лугьудай чка квез ван хьанатӀа, чидани квез? Гьезер хуьр лугьун хьанвайди я, гьанал бине кутуна. А Нишкер лугьудай стхади, гьам исятда чаз как топоним яз гьа чка амазма, мулк амазма. Гьа Гьезер хуьрени исятда чи вини Испикрин арада, гьа сергьятра, гьа мулк чаз амазма. Чна исятда гьаниз Нишкердихъ фенда, Нишкер кӀане лугьуда, вилик девир бубайри гьа Нишкердихъ цӀивиндин фурар гьазурдай шумяй кӀарасрикай, гьана цӀивинар гьазурна, хкана лугьуз чи тевлерал, къарасурал, чатук, лишь бы чатук, анжах чатук кун паталди, гьа цӀивинда ишлемишун паталди, гьа Нишкер кӀане гьазурдай, гьа цӀивиндин фурар атӀана кӀарасар, цӀивинар. А Нишкер лугьудай стхади бине кутунвай чкада дуланажагъдин шартӀар сатна къулайсуз гъвариз акурди, адакай ана дурум из хьанач. Ам мажбур хъижезва элкъвена авани Гьезер лугьудай стхадин патав Гьезер хуьрел гьади бине кутунвай чкадал хъфиниз. Гьам гьаниз хъфизва. А Верди лугьудай гъвечӀи стха, гзаф къекъвена исятда чи вини хуьрелай, мулкунал гьадан рикӀ ацукьна. А Верди, Верди лугьудай касдин рикӀ алайди лугьудай вичин бубадин пешедал хъенчӀин къапарикай, хъенчӀикай къапар авунин устӀарвалдай гьазур патал тир гьадан буба. Гьа и пеше хцизни лап деринда, вини дережада чир хьана. Вичин пешедал ам гзаф къару кас я лугьуда. Ам къекъвена ахтармишунар авур вахтунда и чи исятда вини хуьрелай чкадин сергьятрилай гьадаз жагъанва, аватӀа чпин ватанда авай хьтин чепедин къатар, чепедин къайдадинбур, гьахьтин качественный чеб жагъанва и чина. Гьа хьайи вахтунда гьада гьа инал исятда чаз вини хуьре куьм лугьудай чка амазма, куьмди худа, куьмди хъвада чка авазва. Гьа гьанал ида вичин пичер гьазурна, и месэлаяр ийиз хьана. И месэла, и устадвал чирун патал патарив гвай хуьрерилайни иниз инсанар кӀватӀ жез хьана. Ну, гьеле-меле и чкадал тӀвар хьанвачир. А чпин муаллимдал, гьадан устаддал къару тир сухтайри, гьадан гьуьрметдай, гьадаз еке тир гьуьрмет авунин дережа яз, гьа и чкадиз, вини хуьре бине кутур чкадиз Верди лугьудай касди гана аватӀа Азербайжан патай атанвай Испикар, гьа Вердидин ватандин тӀвар гана гьадаз еке тир гьуьрмет хьун патал. Алай девирда гьа кӀвалах мукьвай чизва и чи муаллим Шерифоврин хизандин давамар хьиз, балаяр. Исятдани цанар цадай вахтунда, и эцигунрин кӀвалахар тухудай вахтунда, гьана чилихъ галаз эгъуьнни вопросар са ихьтин ятӀани месэлаяр кьиле тухудай вахтунда, чи жемятдиз, халкьариз, хуьруьнвийриз гьаникай хъсан ватӀа керамикадин шейэр жагъизва, хъенчӀин къапар жагъизва, гьа жуьредин глазурар янвай девирдин, исятда хьтин шейэр чал кьериз-кьериз расалмиш жезва. Гьа чи Испикрин керамикадин герек тир алатдин шейэр чи Дагъустандин музейдани авай чӀал квез ина чир хьана кӀанда, балаяр. Жемятдин кӀвалах вилик тухун патал, адан яшайиш, дуланажагъ вилик тухун патал, чи башламишна Дагъустандин амай хуьрера хьизни, чи хуьрени авазва тухумар, сихилар. Чи башламишна абур вири са жуьредин кьадардикай ибарат туш, еке тухумарни ава, гъвечӀи тухумарни ава, еке тир пуд тухум авазва чи хуьре: цӀаруяр, савадар, булагъаяр. Адалай алава яз авазва, балаяр, чи хуьре шурар, цилингар, будулар, улубаяр, къарамалар, ихьтин тухумарни авазва. Эгер чна и тухумрикай кьил-кьилди акъвазна, ихтилатар ийиз хьайитӀа, и тухумрин кьиле вуж акъвазнава, ибур вуч ксар тир, гьихьтинлайла, има чаз вахтни чиз хьанвай физва, има кьилдин тема жезва тарсуни. ГьакӀ хьайи вахтунда 1966 лагьай йисан залзалаяр себеб яз хуьр, вири хуьр ва чи башламишна хуьруьн са пай исятда чун алай чкадал и дугуниз, дуьзендиз эвичӀна. Вини хуьрени чаз амазма та саки 70 агакьна кӀвалер амазма. 173 агакьна ина авазва. 240-далай виниз тир хозяйствояр хьанва. Алай девирда хуьре школади, медпунктуди, медениятдин кӀвали, хуьруьн администрациядин дараматди, ихьтин чкаяр чаз авазва, балаяр, ихьтин месэлайрини чи гуьгьуьлар шадарзава. Чи башламишна хьана кӀанзавай кӀвалахар санбар ава, амма чи бубайрин мисалда авайди я, жуван яргъан тирвал кӀвач гадарна лугьуда, гьакӀ хьиз чи гьукуматди такьатриз килигна, девирни ихьтин четин хьанва, чна квез умудар кутазва, инал кьулухъди чи хуьруьн гележег генани хъсан жеда. Мадни са ихьтин месэла, хуьре тарифлу, лишанлу инсанар авачиз туш, кьил-кьилиз абурун тӀварар кьадач. Чи хуьре муьжуьд кас илимдин кандидатар акъатнавайди я. Са кас авазва, илимрин доктор авазва. Адалай кьилди авазвайди чаз хьанвайди я, за квез мад текрар хъийизва, тӀварар за кьадач, эгер абуру тӀварар кьуна хьуй, са сават саза текрар хьуй, чи вахт мисман барфизва. Авазвайди рикӀин тир я, партиядин, советрин гьукуматдин идарайрин жавабдар къуллугъар авур инсанарни чи хуьре авазвайди я. ГьакӀ хьайи вахтунда, балаяр, и месэлаяр вири адан патал, и месэлаяр вири артухарун патал чӀехи пай чна инал чи къенин ачух тарсунин темадиз фикир гана кӀанзава. Чаз, эгер чна и адетрал амал тавуртӀа, адетар хуьн тавуртӀа, чи бубайри чаз ганвай, чна квез гузвай, куьне инал кьулухъ квез мад куь веледриз, куь несилрал хъсан адетар агакьар тавуртӀа, жемятдихъ гележег амукьдач, балаяр. ГьакӀ хьайи вахтунда квехъ чандин сагъвал хьуй, квехъ дурумлу зегьмет хьуй, хъсан акьул хьуй, хъсан, зурба тир фикирар куь кьилиз атурай, гьа ихьтин хъсан адетар хуьдай квез чандин сагъламвал хьуй, яргъал тир уьмуьрар хьуй квез. Сагъ хьуй. Гьуьрметлу муаллим, чан сагърай. Квез аквазва, балаяр, исятда чи муаллимди маналу ихтилатарна куьрелди лагьана хьайитӀа чи хуьруьн тарихдикай ва алай вахтунда хуьре кардик квай дараматрикай. Заз исятда са кӀвалах къейд ийиз кӀанзава, чан балаяр. Гьелбетда, гьар са инсандиз сифтени-сифте адан мажбурнамайрикай я хьи, чир хьана кӀанзавайди я жуван хайи диде чӀал. ЧӀал им халкьдин яракь я. ЧӀал им халкьдин къуват я. Чна дуьз лугьузва, чӀал ама кьван, халкьни амукьда. Амма чӀал амачни, халкьни амукьдач. Заз гьа и жигьетдай яз «Лезги чӀал» лагьана шиир кӀелна кӀанзава. Шерифов, буюр. Диде чӀал, вун дидени я, ватанни, муг авуна уьмуьр физвай маканни, ви тарихдиз, гележегдиз зи чанни багъишда за мулдин цуьк хьиз кӀанидаз. Зи халкь, зи чӀал са чӀавузни ажуз туш, намус, гъейрат девлетдихъни къачуз туш, зи лезги чӀал, дидед чӀал заз ялгъуз туш, къадим тарих вахъ амай кьван, лезги чӀал. Зун лезги я, дидед чӀалан векил я, чӀалал зегьмет чӀугвазвайди кьве вил я, лезги чӀалахъ пехил ксар сефил я, сергьят авач ви девлетриз, лезги чӀал. Диде, гьуьрмет, берекат ва лезги чӀал. Мектебда чаз гайи тарсар ибур тир. Диде хьиз заз кӀан хьана зи лезги чӀал, къаст эцигна чирдал хуьз адан сир. Зун я векил дидед чӀалан илимдай, жуван уьмуьр, акьул чӀалаз багъишай. Зи лезги чӀал багьа я заз виридалай, илим, тарих вири я вун, лезги чӀал. Баркалла. Инал чаз шиирдин цӀарарни аквазва, гьелбетда, чӀал им къуват тирди, яракь тирди. Чан балаяр, инал чи халкьдиз хъсан са мисални ава, чӀал чир хьун паталди, чӀехи гъвечӀи чир хьун паталди, чи халкьдин адетар чир хьун паталди икӀ лугьуда: аял кьепӀинамаз, дана епинамаз чирна кӀанда лугьузва. Исятда чна гьа и мисалдин бинедаллаз чун са гъвечӀи сегьнедизни тамашдачи. Мана-метлеб чи рушари исятда къугъуни ам я хьи, виликдай, гьелбетда, кьепӀер авайди, кьепӀиник аял кутуник, адахъ вичин махсус манани авайди. Амма, гьелбетда, сифтегьан нубатда аял вич паталди, адан беден паталди, ам адакай хийирни ава. Гьа са вахтунда, аял кьепӀиник кутур вахтунда, лайлаяр кӀелун яз адет авайди, чан балаяр. Лайлаяр лагьана, квез чизва, куьн я гъвечӀи балаяр я. ГъвечӀи вахтар куьн кӀелна ман? Лап хъсан. Ша гила чун тамашда лайлаяр, абур вуч шиир ятӀа. Лайлай, бала, лайлай, азиз бала, лайлай, ширин тӀвар алай, гъвечӀи паяр авай, азиз бала, лайлай, яргъи хъуьцӀер хъфида, лайлай, бала, лайлай, лацу живер цӀрада, азиз бала, лайлай, бубадин кьве вил я вун, лайлай, бала, лайлай, дидедин гьевил я вун, дарман бала, лайлай, вун душмандал уфтан хьуй, лайлай, бала, лайлай, вун вахт Зунал къалин хуш, рикӀ алай бала, лайлай. Чухсагъул. Инал чаз аквазва и лайлайрин ихтилатдик квай мана-метлеб гафарни, абур вири баладиз бахшзавай мурадар я. Дидедиз, гьелбетда, виридалайни вичин велед кӀан жеда ва вичин баладиз бахшзавай, хьана кӀанзавай мурадарни и лайлайдик, манидик вичик ква. Исятда гьа инал, гьа и сегьне инал аламаз чна чи лезги халкьдин гуьзел са манийрикай сад тир «Билдир, беневша, билдир» лагьана манини тамамарда, балаяр. Гьуьрметлу балаяр, ингье исятда чна яб акалай мани «Билдир, беневша, билдир» лагьана. Асиралай асиралди къе чал аманат яз чи чӀехи бубайри тунвай гуьзел манийрикай са мани я. Чахъ, гьелбетда, манияр мадни ава. Абур чна мукьвал-мукьвал гьам музыкадин тарсара, гьам лезги чӀалан тарсара, абур чна тамамарнизва, квез чизвайди, балаяр. Чирвал им, гьелбетда, виридалай къуватлу шей я. Чирвал башламиш жезвайди, гьелбетда, сифтени-сифте кьепӀинилай. КьепӀина амаз. Ахпа диде-бубади рекье твазва бала мектебдиз, яни школадиз. Гьар са касдиз школа, мектеб, им чирвал гудай булах я. Заз исятда «Азиз мектеб» лагьана шиир лагьана кӀанзава Алимурадовадин. Азиз мектеб. Аялзамаз гъил кьуна зун гъали кӀвал, къенин къузни физвач валлагь рикӀелай. Мектебда за яргъи камар гайи гьал, хкиз рикӀел физва накъвар вилелай. ГапӀал-гапӀал чун, аялар, мектебда, муаллимди кӀватӀна дисте-дистейриз, хабардарна физва кьиле алемда, илимдикай хайи чилин куьрейриз. Сад-садалай гуьрчег цуьквер, аялар, руьгь ацӀана дидед гардан къужахдай. КӀандач лугьуз накь ягъай аялар, мектеб кьуна чирвал гудай булахдай. Къалурна чаз класс, парта, гьам стол, танишарна муаллимди къелемдив. Ктаб кӀелдай дустариз им хайи кӀвал тирдакайни чирвал гана гьуьрметдив. Заз диде хьиз кӀан хьанай зи муаллим, адан къамат, хъуьтуьл рахун, насиб ван. Зун паталди зегьмет чӀугваз хьухь даим, язух текъвез вичиз ширин чан. Къелем кьуна кхьиз чирна вуна заз, къуьнел кьуна вуна чирна ягъиз саз. Недайдакай вуна халкьдин ктаб чаз, ваз чухсагъул, азиз мектеб, шукур ваз. Баркалла, чан баш. Гьелбетда, мектебди инсандин уьмуьрда еке роль къугъвазва, чан балаяр, квез чиз. Мектебди инсандикай инсан ийизвайди, вучиз лагьайтӀа бес чирвал гуз акьван. Заз чи адетрин тарсуна чна са кӀвалах къейд авунач, чан балаяр. Чахъ гьикьван гуьрчег адетар ава, чна ихтилат авуна, амма са вахтунда чахъ тӀуьнрикай чна са ихтилатни авунач. Чи Испик дереда иллаки, ва чи чуьллера абур девлетлу я, гьалзава жикӀияр, инияр лагьана, къвакъваяр. Амма чна, гьайиф хьи, виликдай хьиз исятда инсанри са кьван менфят къачузмач гьахьтин шейэрикай, физва чаз чуьлдиз. Амма лагьана кӀанда, ибурукай инсандин беден паталди дармандин мана-метлеб ава, хийирни ава. Заз исятда мисал яз квез лезги тӀуьнар лагьай вахтунда, гьабурукай суьгьбет ийидайла, инал акуна чаз Леле рагъа, жегьил дидейриз виликдай гудай тир иситӀаяр авуна. Вучиз лагьайтӀа иситӀ лугьудай шей исятда ингье мехъерик ийизва, амма виликдай хьиз, гьелбетда, хуьрекарда чна ийизмач. ИситӀа, нутӀуфа, чул лагьана, семена ва икӀ мад. Гьа са вахтунда чаз вирида чизвай хинкӀарни имани, гьелбетда, чи бубайрилай несилрилай несилралди атана амай гьахьтин гуьзел са тӀуьнрикай, хуьрекрикай. Инал чи мумкинвилер са кьван хъсанбур тушир, яни чахъ вири мумкинвилер авачир вири хуьрекар гьазурда, инал чи вилик ква иситӀа, мисал яз. И иситӀа ам инсандин бедендиз лап хийирлу я. Инал за квез сифте лагьана, иллаки жегьил дидейриз, балаяр хьанвай, гудай тир иситӀаяр. Яни гзаф хийирлу шей я чи лезги халкьдин хуьрек яз. Эгер куьне, балаяр, фикирда аматӀа куьн, куь муаллим, яни за кьиле тухвай «Ачух суьгьбет» передачада лезги халкьдин хуьрекриз талукь яз чун мугьман хьана и чи къунши хуьруьз, Буд хуьруьз. Ана Аземат халади чаз са жерге тӀуьнар, хуьрекар авуна танишарна, абур гьикӀ гьазурдатӀа ва гьакӀа ава хийирлу менфятарни гана чаз, балаяр. За куьн гьа видеодихъ галазни танишарна, балаяр. Аземат хала, жечни квевай ихтилат авуртӀа, суьгьбет авуртӀа, къенин куьне гьазурзавай хуьрек вуч хуьрек ятӀа, адан тарихдикай, ам квекай ибарат ятӀа ва инсандин сагъламвал паталди квай и хийирдикай. Эхь, чан хва, вучиз лагьайтӀа инлай вилик чи бубайрин адетар рикӀел хкана, инлай виликди чи бубайри, дидейри игит лугьудай шей ийидай тир. Гьам ирид шейиникай ибарат тир. Жечни тӀварар кьуртӀа квевай? Эхь, къуьл, ажикӀаяр, пахла, хвехве, чӀугъ, и са санкьуяр, ибур сад-садак акадрайла, им ирид шейиникай, кьел, ибарат шей. Им инлай виликди инсанар сагълам, мягькем, чанар авай инсанар тир. Гила хьтинбур ва гьакӀни, инлай виликди ихьтин шейэр ийиз, гьакӀни инсанар сагъ тир, гьа чӀугун. Ине къуьл, и як, и шейэрик са шейни вирибур кӀвале, кӀвале жува-жуваз асирзавай шейэр я. Гьавада кьуна лап хъсан. Ахпа квевай тарихдикай суьгьбет жеда, и хуьрек квез гьина, квез ни чирайди ятӀа, гьама, гьада гьам чи лезги кухнядиз им гьикӀ атанвайди ятӀа? Кухнядиз атун, заз чида, чи диде-бубайри, чи дидейри, бубайри, заз чида, инлай виликди сарин мел жедай тир, гьа чӀавуз эцигна са катул, гьа ихьтин шей авуна, кавалар цадайбур къведай тир, гьа чӀавузни ихьтин шей авуна эцигдай тир. Гьа ихьтин чкайрал зун аял тир ва дидедалай заз чида ихьтин, чаз гит чидачир, зун районди аниз фейи ва дидеда заз гьанай алан гит. За ихьтин чна рагар къуьл лугьудай тир, инлай виликни чна кӀвачер, санкьуяр кутуна, кьурай як кутуна ийидай. Гьанай арадиз им кьвед-пуд, кьуд йис я, и шей арадиз акъатна, за районда сад лагьай чка ийиз и хуьрекди. Диз кӀвалах квез мубарак хьуй. Жечни квевай, Аземат хала, лагьайтӀа, и гьар са ирид компонент куьне лугьузва, ма ирид элементдикай ибарат я къенин и хуьрек, лезги халкьдин рикӀ алай хуьрекрикай са хуьрек. Гьар садан тӀвар кьаз, вуч квен гуьгъуьнлай яна гьазур жезвайди хуьрек? Сифте къуьл вегьезва, чан хва, ахпа ажибугъдаяр вегьезва, ахпа пахлаяр вегьезва, ахпа хвехвер, чӀугъ, кьилди ирганвай юкӀун шурпа яна, гьам хкуьрна, гьадакай гьасил ийизва и хуьрек. Зун гъавурда кьвал, гьажибугъдани, и пахлаяр, ибурни ругунвайбур, тушни? Вири ругунвайбур, кьилди-кьилди ргазва, ахпа са катулдиз вегьена кадазва. Жезни квевай, явашдиз кӀвалахдив эгечӀайтӀа? Эхь, вучиз жедач? Буюр. Им къуьл я. Ибур пахлаяр, ругунвайбур, чан хва, вири ругунвайбур. Ибур гьажибугъдаяр. Ибур хехвер. Регъвенвай хехвер, туш? Регъвенвай хехвер. КӀерецдин. КӀерецдин, чи тамарин, чи чуьлдин. Им чӀехи. Им кьурай як ква, са кьуяр ква, шурпа, ёкни ква вири. Квез мад лезги халкьдин гьихьтин хуьрекар квез чида? Гьазур. Мад лезги халкьдин исятда гъваш, бала. Им виридалай полезный, инсанриз гъваш какан жо. Инсандин сагъламвилин, сагъламвилин патав, гьа ихьтин менфят хьун патавди, ина вилик квай инсанри ихьтин хуьрекар авуна незвай тир. Им я нутӀуфа, им я мет, метиз язва ргаз тӀур, ахпа вегьезва са кака, а кака вегьердалай кьулухъ исятда хьтин кака. Гьа гила са кака вегьер чӀехи, какади лаз вегьезвайди. Тухузвай рушариз, а ихьтинбуруз виридаз и чеэр ийиз ракъугузвайди за. Гьа раказ чархаяр, хефер экъуьрзава са кавурда, ахпа вегьезва хефер. Капкана, михьна, кӀвачӀена, алахъ, ам кудна вегьезва хефер. Ахпа вегьезва фин. Гила ингье ахпа гила виже ва тӀуьн хьанва, ахпа вирида тӀуьна хабзи, стхаяр. Чухсагъул. Мад ихьтин са суал ава заз. Лугьуди хьи, лезгийри хуьрекар заланбурни ва кьезилбурни, кьилди къачуртӀа хьи, гьа лезги халкьдин хуьрек са шумуд жуьре ава. Ам экуьнахъ гьазурна недай шей туш? Туш, синихъ. Им экуьнахъ тӀуьртӀа, хъсан я. Им гьар экуьнахъ чайдихъ галаз хъвана, тӀуьна, жуван чандиз менфят я. Мадни заз лугьуз кӀанзава, чи къудратлу халкьдин гуьзел, виридалайни гуьзел лагьана кӀанда, адетрик акатзавайди, чан балаяр, чӀехидаз гьуьрмет авун. ЧӀехидаз гьуьрмет тавур вахтунда я квез куь къадирни чир жедач, чан балаяр. Къавада кьазан, чи Лезгистан гьикьван гуьрчег чилел алатӀа, яни чи чил виридалайни девлетлу я, виридалайни инсанди зегьмет чӀугун паталди вири шартӀар авазва чахъ. Мисал яз, я ахьтин са кьакьан кӀвалах туш, чавай чи кьил хуьзвайвал, чахъ бегьерлу чилер ава, чан балаяр. Гьа и кар чна мадни къейд хъийида, чаз исятда шиир кӀелна, шиирдай аквада, ахпа чна суьгьбет хъийида Лезгистан шиирди вуч мана-метлеб аватӀа. Буюр, Лезгистан шиир, Ибрагьимова. Лезгистан, вун лезги халкьдин дамах я, тарихда гел квадарди гьалзавай, лезги чилни лезги чӀални даях я, Куьре, Самур, Къуба шегьер садзавай, Дагъустандин кьиблепатан дагъвияр, лекьер я чун Шалбуз дагъдин ценерин, Надир шагьдиз, кьушунриз гайи ивияр, гьич гьавайда фидайди туш элерин. Лезгистан, ватан я вун дидедин, асул дибдай викӀегь руьгьдиз къуватлу, хайи чилел мехъер-мелдин рекьерин, адетриз бул, хупӀ тарихдиз къудратлу. Кьулан вацӀай авахьзавай гьамга яд, лезги халкьдин, гьар Куьредин иви я. Зи Лезгистан, лезги хуьрер гьар масад, гьуьрмет, девлет, берекат вич вири я. Гьажи Давуд, Ярагъви тир Мегьамед, Етим Эмин, Сулейманни Шарвили, лезги чилиз, лезги чӀалаз хьанай мерд. Сагърай зи халкь, зи Лезгистан, чун вири. Лезгистан, ватан я вун дидедин, асул дибдай викӀегь руьгьдиз къуватлу, хайи чилел мехъер-мелдин рекьерин, адетриз бул, хупӀ тарихдиз къудратлу. Чан сагъ хьуй, бала, чухсагъул. Инал и шиирда аквазва чи халкь адетралди девлетлу тирди. Чи халкьдихъ вири Аллагьди халкьна яратмишнава шартӀар. Чахъ бегьерлу чилерни ава, чан балаяр, лагьана, чахъ адетарни ава, чахъ гуьзел ихьтин адетар тунва, баркаллу кьегьал рухваярни ава, квез гьабур, танишарна за квехъ галаз. Алай вахтунда ни чи районда, за лугьун хьи, эхиримжи йисара йигиндаказ кьиле физва хайи дидед чӀал хуьн паталди, гьам вилик тухун паталди талукь тир мярекатарни мукьвал-мукьвал жезва, чан балаяр. Заз исятда гьа и жигьетдай яз чи гуьзел манийрикай са мани, Пенкер баха лагьана, чна исятда тамамарда, балаяр. Буюр, Набиуллагь, чи манидар. Салам алейк, Пенкер баха, Чарчиярдин вале къала гуьзел. Салам алейк, Пенкер баха, Чарчиярдин вале къала гуьзел. Алейк салам, чан бахари, чи валерин къуллугъ ала. Заз са кӀвалах мадни къейдиз кӀанзава. Гьелбетда, инал чна ихтилат авуна лезги халкьдин пак михьи адетрикай, абурун хуьникай, амма са вахтунда чаз аквазва са кьван рикӀиз шад жедай тегьерда и адетар чна ишлемишна ийизвач, ва тахьайтӀа абур мукьвал-мукьвал чна уьмуьрда менфят къачузвач абурукай. Заз исятда «КӀандай рикӀиз» лагьана шиир лагьана кӀанзава Гусейнова. Буюр, Гусейнов. А шиирда чаз аквада гьихьтин лезги халкьдин рикӀел алай бязи месэлаяр абур гьикӀ автордиз хьана кӀанзаватӀа, кьилиз акъатна кӀанзаватӀа. Буюр. «КӀандай рикӀиз». КӀандай рикӀиз, эгер жедай кар тиртӀа, зи къелемдин гьар са тесниф дадмишиз. КӀандай рикӀиз, эгер къелем тар тиртӀа, аваздивди жуван гьиссер багъишиз. Гьелбетда, мад кӀандай рикӀиз хьанайтӀа, зи лезги чил уртах тахьун садрани. Куьре, Къуба, чи лезгияр тахьайтӀа, кузвачни къе гум алахьиз дердини. Гьайиф вучда, мадни кӀандай хьанайтӀа, Гьажи Давудан гуьмбетдал гъил эцигиз. Лезги чилел Ярагъид сур хьанайтӀа, кӀандай рикӀиз жуван кьве вил эцигиз. Ажеб пара кӀандай рикӀиз хьанайтӀа, зи дидед чӀал хвенайтӀа хупӀ диде хьиз. Лезги тарих тарс мектебра ганайтӀа, мадни кӀандай жуван рикӀин перде хьиз. Ахвар амач уьмуьрлух заз ахварни, кӀандай рикӀиз зи халкь хушбахт хьанайтӀа. Душмандин ни галай пекер рухварни къакъудда за зи чиливай жагъайтӀа. Заз лезгидиз кӀандай рикӀиз вири хьиз, СтӀал, Кьурагь, Самур вацӀар иви хьиз. Сирер амаз рикӀ дакӀуна тини хьиз, бес гьал хьуй гьикӀ, квез за вири чими хуьз. Сагъ хьуй, бала, ацукь. Инал квез аквазва хьи, гьуьрметлу балаяр, «КӀандай рикӀиз» и шиирдани рикӀел алай са бязи гьар са лезгидин рикӀе хьана кӀанзавай мурадарни и шиирдай чаз аквазва, чан балаяр. Заз къенин и чи тарсунин эхирни мукьва хьун себеб яз мад сеферда чи тарсунин и мярекатдин кьилин темадиз куьне фикир гана кӀанзава. Халкьдин адетриз вафалу жен, чан балаяр. Вучиз лагьайтӀа, а адетар абур чал чи бубайри тунвайди я, гьа адетар амай кьван чи халкьни къуватлу я. А адетар авачир халкьарни авайди я бязи, чахъ кьван, чи лезги халкьдихъ кьван. Гьавиляй кьазва гьакӀ хьайила чи вирдан буржи я, сифтегьан нубатда чӀехи-гъвечӀи чир хьун, жуван диде-бубадиз гьуьрмет авун, муаллимриз гьуьрмет авун. Ахпа, гьелбетда, лезги чӀал чир хьун, лезги чилиз гьуьрмет авун, адакай хийир къачуна кӀанда, чи чилер масабуруз гана кӀандач, чан балаяр, чи лезги чилин, Лезгистандин иеси лезги халкь хьана кӀанда, чан балаяр. И кӀвалахдизни куьне кьетӀен фикир гана кӀанда. Заз исятда и къенин чи тарсуна иштиракнавай, вичиз гьа са вахтунда, лагьана кӀанда, чи районда шаиррин жергеда Куьредин билбил лагьана тӀвар ганвай бажарагълу писатель, чи къунши хуьруьн, Шихидхуьруьн, мектебда яргъал тир йисара дидед чӀалан литературадин муаллим яз кӀвалахнавай, гьа школадин тешкилатчи Нажмудин Шихнабиеваз гаф гуз кӀанзава. Нажмудин муаллим. Гьуьрметлу аялар, къе куь школада тухузвай мярекат заз гуж жемиш. Вучиз лагьайтӀа, адан тӀвар чи халкьдин баркаллу адетриз вафалу хьун патал тухузвай адетдин тарс туш. Има патарихъ маса инсанарни атанва, телевиденидай атанвай мугьманарни ава. Заз аквазва квез мукьва тарсар хьиз викӀегьзава, са мукьва руьгьуьвал авай хьтинди я. ЯтӀани са кьве гаф лугьун куь тарсуникай. Марсель муаллимдизни чухсагъул, чал теклифнава. Адетриз вафалу хьун — им вуч лагьай гаф я? Гьар са инсан, гьар са лезги хьана кӀанда жуван ватан кӀани кас, яни ватанперес. И ватанперес гьакӀ заз ватан кӀанда лагьанвайди, им жедай кӀвалахар туш. Абур школада амаз, гьар са гъвечӀиз бязи аялди кутуна кӀанда ахьтин ватанпересвилин гьиссер. Гьиссер гьикӀ кутадай? Эгер школада амаз, ада вичи лезги чӀал чир хьайитӀа, лезги халкьдин тарих, виликан чи уьлквеяр хьана Лезгистандин тарих чир хьана кӀанда, вичи литература чир хьана кӀанда, вичи хуьр-кӀвал чир хьана кӀанда, ахпа район, ахпа республикани. ГьакӀ хьайила ихьтин мярекатар исятда чи районда гзаф школайра тухузвайди, квез аквазва телевидениедани ихьтин мярекатар аватӀа. Къе тухузвай мярекатни адаз талукь тирди им ашкара язва. Гьелбетда, гьар са аялди школа куьтягьдай кьулухъди, аквазва чаз, шегьерриз физва, чӀал хъсандиз чиз амукьзавач. Иллаки кхьинрин чӀал. Квез чир хьана кӀанда, чи Гуьне патан чӀал, чун яшамиш жезвай чи патан чӀал язва литературный норма. Гьаватзава ана муькуь лезгияр вири, чи Азербайжан патана ава, Дагъустанда ава, шегьерра авайбуру, ерли хуьрериз хтун тавурбур авайди. Абурукай рахадай вахтунда куьнени гьабурукай тарс-устад хьиз чӀурукӀ рахана кӀандач, чӀурукӀ кхьена кӀандач, кӀелна кӀандач. Квез чир хьана кӀанда, тамишдир кӀелна кӀанда, иллаки патал экъечӀай вахтунда Гуьне патан нугъатдин чӀал чи лезги чӀалан литературный норма тирди. Исятда квез ктабарни акъатзава, квез гзаф кӀвалера компьютерар хьанва, аниз акъатиз затӀ авач, лезги чӀалакай, лезги грамматикадикай са хабарни авач, ибур ктабар кхьизва. ИкӀ лагьайла, хъел къведай инсан гзаф ава. За гьамиша рахадай чӀал михьиз хуьх лагьана. Вот куь школада, Спикрин школада зун тарсар гайиди я, са ругуд йисуз. Зи ученикар чӀехи хьанва, къе абурухъ гила аяларни ава, хтуларни ава. Сифтени-сифте чӀал чир хьана кӀанда. Ахпа амай кӀвалахар. Эгер жува жуван диде-бубадиз, жуван чӀалаз гьуьрмет тийиз хьайитӀа, адакай инсан, хъсан инсан жедай туш. А чӀални жуван дидед чӀал я, гьакӀ лугьузва. Дидед ватан я. Ибур кӀан тахьай инсандиз мад са затӀни кӀан жедай туш. ГъвечӀизмаз эгер гьахьтин къаст, ният хьайитӀа рикӀе, эхь, за зи ватандиз вафалу жеда, бубайрин чӀехи адетриз вафалу жеда лагьана хьайитӀа, адан рикӀелай къастар кьилиз акъудда. Эгер инал школада эхь лагьана хьиз хъфери кӀваляй рикӀелай рахуна хьайитӀа, адан ниятар, къастар кьилиз акъатдай туш. Исятда чи вилик кьилин месэла касад литературадикай я. Литература, ну, куьне лагьайвал, за тарсуниз дикъетдал яб гайиди, фольклор авачиз литература арадал хьайи туш. Ана куьне исятда шиирар кӀелна Етим Эминан, Сулейманан, маса къенин девирдин шаиррин кӀелнава. Ибур вирида квек кутазвайди я гьевес жуван чӀал, ватан кӀан хьун патал. Исятда чи районда, квез чизва, и къар Куьредин ярарин 25 йисни къейд авунва. И гила исятда Сажидин муаллим къвез хьанва, са маса кӀвалах акъатнаваз. Чаз ихьтин са мурад ава, школайра кӀелзавай аялар ава. Хъсан чпин кӀвалахар авайбур. Рассказар кхьизвайбур ава, шиирар кхьизвайбур ава. Эгер куь школада, куь арада аваз хьана хьайитӀа, Марсель муаллимдив агакьара шиирар, гьикаяяр вуч аватӀани, гьабур чна кьил кӀватӀна, гатфарихъай акъудда са альманах хьтинди акъудда. Урусдал кхьизвайбур аваз хьайитӀа, ава гьахьтин аялар чи школада, маса школайра ава, лезгидалдини кхьизва, урусдалдини. Кьван чаз хъсан мана-метлеб хьун я, кхьинин къайдаяр чӀур тавун я. Гьа са нуькьа чна гьелбетда куьмек гуда. Квез генани хъсан агалкьунар хьурай, куьн инал хьайила муаллим, тарсар гузвай муаллимриз, диде-бубайриз, чи райондиз, ватандиз вафалу рухваяр, рушар хьурай, квез гележегда хъсан агалкьунар хьурай. Сагърай куьн. Чан сагъ хьуй, Нажмудин муаллим, чухсагъул. Инал, балаяр, гьинди хьа, гьам Фикрет муаллимди, чи мектебдин муаллим яз, чи Шутхуьруьн юкьван мектебдин муаллим Нажмудин муаллимдини вичин фикирар лагьана, адетар хуьн паталди, адетриз вафалу хьун паталди сифтегьан нубатда чӀал чир хьана кӀанда. Куьне эгер лугьузватӀа, суал къвезватӀа, ам чаз чизвайди я, ам чна мад гьикӀ чирда лагьана, ваъ, чан балаяр, чӀалални зегьмет чӀугуна кӀанзава. Гьич тахьайтӀа, чи исятда гьукуматдин шартӀара чаз ихьтин мумкинвилер гана, чан балаяр, жуван хайи зи лезги дидед чӀалалди са шумуд газетар ава, журналар ава, чан балаяр. Инихъ ингье чна тӀварар кьуна жедачни Лезги газет лагьана, Дагъустандин дишегьли лагьана, чи райондикай Куьредин хабарар лагьана, ибур вири чи лезги чӀалалди, милли жуваз хуш тир дидед чӀалалди акъатзавай газетар, журналар я. Гьабур кӀелна кӀанда, абуру хъсан макъалаяр жезвайди я. Гьатта гзаф вахтара куь хьтин, куь яшдин, бязи вахтара квелайни гъвечӀи юлдашрин, аялрин, ана шиирар, яратмишунар, рассказар, инал Нажмудин муаллимди лагьайвал, гьакӀ хьайи вахтунда, чӀалал зегьмет чӀугуна кӀанда лагьай вахтунда, ам чирна кӀанда, ам кӀелна кӀанда, ва жуван пайни кутаз алахъна кӀанда. Яни са шиир кхьин мисал яз алахъун. Гьелбетда, виридакай шаирар, писателар жедай туш, амма Аллагьдин патай, тӀебиатдин патай ганвай кьетӀен пай гьар са инсандиз. Амма жуван багъри чӀалалди акъатзавай газетар, журналар, ктабар, абур кӀелун гьар са лезгидин чи кьилин везифайрикай, мажбурнамайрикай сад я, чан балаяр. Заз чи тарсунин эхир мукьва хьун себеб яз квез виридаз, балаяр, чухсагъул малумариз кӀанзава. Куьн, за умудзава, гележегдани инлай кьулухъди чи адетриз вафалу жедайди я. Куьн кьегьал балаяр я. Заз мадни и къенин чи тарсуна иштиракнавай муаллимризни чухсагъул малумариз кӀанзава. Гьелбетда, диде-буба галачиз, муаллим галачиз гъвечӀи куьрпе баладин уьмуьр завай фикирдиз къведач. Куьн цуьквер хьтин шиир, яни цуькведиз гьикьван яд гайитӀа, адакай гуьрчегдини жеда, гуьрчегдини къведа. Куьн гьакӀ я, муаллим, диде-буба, има гьелбетда куь даях я, квек еке умудар кутунвайбур я. Квез аферин, баркалла, чухсагъул, сагърай.